Hidden Times pana kong muak kik uh hi. Tuni a gen ding thu pen Sumbawl Kipat Zia, The Startup Entrepreneur, laigelh Grace Sian. Content: a sunga om thute. Khatna, thu masa. Nihna, sum thu. Thumna, sum zon le sum bawl. Lina, bangci sum bawl kipat ding. Thulu ngana, laimai khat sum bawl zia. Gukna, a lawhcing sum bawl. Sagihna, lawhcin nadingin na khempeuh sep theih a kul hiam? Thulu giatna, nasep hanciam le nasep siam. Thulu kuana, lawhcinna sawtpi a kem zote bangci kipat hiam? Thulu 10na, sum khol ding maw, sum tuh ding? Thulu 11na, a kicing dingin sum zek zia. Thulu 12na, sum cil le sum it. Thulu 13na, mi lawhcingte lungsim puak zia. Thulu 14na, biakna le sum. Thu masa. Leitung i nuntakna ah na khat peuhpeuh i sep ding ciangin thalawp tak le lungkim takin i sepsuak theih nadingin theih kholh loh a phamawh le kigin kholh loh a phamawh thu pawlkhat na om zel hi. Tua mah bangin sum zon sum bawl a kipan ding mi khat in sum zon sum bawl a kipatkhiat ma-in a theih kholh le a kigin kholh loh a phamawh thu tampi na om in, tua thu tampite lakah a kisam pha penpen khat kong telkhia hi. Tua in bang hiam cih leh na khempeuh piang thei cih thu i pom siam a i sansiam photphot ding a kisam ahi hi. Haksatna le nopna a kitonkhawm den leitungah a lungkim thei mi khat i hih nop leh a masa penin na khempeuh piang thei hi cih lungsim i neih ding a thupi pen khat hong suak hi. Na khempeuh piang thei i cih ciangin kisi thei-in kidam thei hi. Kilawhcing thei-in kilawhsam thei hi. Kilungdam thei-in kikhasia thei hi. Kinuam thei-in kidah thei hi. Hih a kitonkhawm den thute bang hun ciangin bang pen zaw tuak kha ding cih i theikhol kei a, leitungah kuaman theikhol lo cih zong i theih khitsa mah ahi hi. I theih kholh loh thuhoih ahih kei leh thusia i theih kholh loh hun mahin hong piang den le hong piang den lai ding hi. Hong piang ding thute bang hun ah hong piang ding cih theikhol lo i hih manin i deih pen thu ahih kei leh i deih loh pen thu khat i theih loh hunin hong pian ciangin i puak siam nadingin na khempeuh piang thei hi cih i pom tawntung ding hong thupi pen zel hi. Thu khat peuhpeuh ah lungkim zo lo i cihte ahih leh leitungah ama deihdan lianin a piang den ding cih lungsim a neite hi pha deuh hi. Tua ahih manin na theih kholh loh hunte sungah na theih kholh loh thu khat hong pian ciangin na puaksiam den nadingin na khempeuh a piang thei ahih lam na phawk ding a thakin a kizawn phapha ihi hi. Thusinna ka piakna mun pawlkhatte ah, "Sian aw, na lung a kiat ngei hiam? A kiat ngei zenzen leh bangci kantan na hiam?" ci-in hong kidong thei zel hi. Kei lam pan hih bangin ka na dawng kik zel hi. Nasem lo khat gim ngei lo ding a, lampai ngei lo khat tawl ngei lo ding hi. Gimin tawlin na lung a kiat ngei leh nasem ngei lampai ngei cihna hi zaw hi. A thupi pente lakah khat pen sumbawl mi khat in sumbawl a kipat main a theihkholh masak ding thu khat om a, tua in ahih leh sum i bawl ciangin kilawhcing thei, kilawhsam thei cih teltak le kiptakin a pom masak ding kisam pha pen hi. Hih thu a pom thei khin mi khat sumbawl hong kipanin a deih pen le a ut pen ahi lo lawhsamna hong nei zenzen le lungnuam lo thanem le lungkia cih ciang bek hong hi ding a, lungkia lua in hong pukcip tukcip ngei lo ding hi. Sumbawlte ahi a, pilna zongte ahi zongin leitungah hanciam takin nuntak khuasak i zonna lampi ciat ah a tukcip a pukcipte nuntakna en kik leng a nuntak sungin a nungta tawntung ding, a ki-it zo tawntung ding, a lungnuam tawntung ding le a lawhcing tawntung ding a kisa teng mah na hi zaw pah hi. Kisi thei, kina thei, kilawhsam thei, kidah thei le kilungkia thei cih thu ngaihsut kholhsa in nei in a pom siam khinsa mi khat i hih nak le i lungkham hun om ding, i dah i kah hun om ding, thu khat peuhpeuh i deih loh pen thu hong pian hun om ding a, ahi hangin i lungkia in i tukcip ngei kei ding hi. Tua ahi manin haksatna le nopna, lawhcinna le lawhsamna, itna le mudanna a kiton khawm den leitungah tomkal gua bang i hin sungin i lungnuam in i lungkim theih nadingin na khempeuh piang thei hi cih thu i pomkim theih ding thupi mahmah kha ding hi cih tawh a kihawm sawn ihi hi. Thulu khatna, sum thu. Sum i cih in bang hiam? Bang hangin sum kizong hiam? Bang dingin sum kizong hiam? Bang dingin sum kizang hiam? Sum pen i kisap taktak hi masa lo hi. I kisapte i ngah theih nadingin sum tawh i sek kul ahih man bekin sum a kizong ahi hi. Sum pen vanzat khat ahi hi. Sum in hong lungnuamsak, hong lungneusak, hong kiliansak, midangte hong enneusak, kisa thei, kisa kha thei hi. Sum in na lungsim hong hei zaw le na lungsim ngaihsutna sangin sum a liansak zaw na hi hi. Sum pen a neite lungsim tawh kisai hi. A neite lungsim sunga om bangin a kizangkhia ahi hi. I gen nopin sum pen van khat hi lel hi. A sum a zang mihingte a thupi zaw ahi hi. A hangin sum in mi kiliansak, midangte enneuna lungsim a guang takpi hi mawk leh tulaitaka leitunga mihau pente nak kiletsak mahmah ding uh hi. Sumhau taktakte, mi lawhcing taktakte le mipil taktakte kiliansak ding cih gen loh hong kiniamkhiat semsem zawsop uh ahih manin kiletsakna, kihihsakna le kinel enna cih pen sum tawh kisai het loin tua sum a zang a zek minu mipa tawh kisai zaw ahihna i mu thei hi. Nidangin sum nei vet lo khat sum muhna hong neih ciang hong kiletsak a hong kihihsak le a sum neih cianga kiliansak pan hi loin a sum neih mapekin zong a kiliansak hi ni a, a kiletsak theih nading dinmun a tun nai loh man bek ahi hi. Tua ahih manin sumbawl ding na kipat ciangin na theihkholh ding le na puaksuak ding thu in sum pen ka kisap taktak hi loin ka kisapte ka ngah theih nadingin hong kheksak thei vanzat khat hi cih ahi hi. Tua hi peuhpeuh le na zawnga na hau zongin na lungsim hong khel zo ngei lo ding a, na hauhna zong midangte thuak lah hong hi loin midangte lungdamna le midangte phattuampih hauhna hong suak ding hi.